Daa ŋanlore, Yiisa din fiir kuun ni. Lasir daar sanyafaar ki bi baar kaauk paak, ki dia bi kpanunubit nba ki bi ŋamm na. Ki bi la tann na bikit kamɔ paak a, ŋaan baa sik n ni ki sɔɔ Yomdaanɔ Yiisa gbanant kaa. Bee ki i kpaan fotɔɔ kpeemm ni? U kaa nna, u fiir a. I tian waa din pak biaŋinba waa din be Galilii na. Bi saa kubin Nisaarik Bik toonbiit damm nii ni ki bin kpiu, ŋaan daa ŋantaa daar wun ŋamm fiir. Piita, tann na birint nyata, ki ti kɔɔ, ki sɔɔ ti Yomdaanɔ gbanant na kaa. A bia, ti Yomdaanɔ gbanant bota. Ki jab banlee dɔkit ti paak. Malaika nyinyira nan yonton na ki yet timm a, bee teen ki yimm loon fotɔɔ kpeemm sinsuuk ni? Mɔniie. Gat tial. Gat tial. Timm laba, i mun saan got kaauk na dɔɔ yanne, ti Yomdaanɔ yaata. Piita, teent yada. Yiisa dɔkit u poorpoweiteeb banlee paak. Bi din jii parpien chaŋŋɔ ki ŋmat leb na boor. Ti Yomdaanɔ set fiir a. U dɔkit Simon paak a. Tin buk bann na ŋɔɔe sɔnu paak ka yenn. Ŋaan waa ŋmit paanu ki ti ji bannɔ. Amos ni waa jiaki, u tamba li ŋaa. Piisin be i paak. Bee ki i mɔk siimɔŋi? Bee ki bunsuk be i para ni? Gotir n nii nan n taa, ki bann nan li tee n tiɔŋo. Bar min got ki bann. Seek ki mɔk gbanant nan kpaba, ŋaan i la ki n mɔk. Linba na tee bona nba ki n daan tu piaki maa daan be nani na, a n barii kura nba sɔb Moses sennu ni, nan sɔkiniinba sɔbu ni, nan yanii kura ni tee lin teen mɔniie. Laa sɔb biaŋinbae na: Nigantɔɔ na saa di biak, ŋaan tan saa fiir kuun ni daa ŋantaa daar. U yaa sann nie ki bi saa mɔɔnt tuubateenu nan nyik chabu labaar na ki tur booru kur. Laa nyii Jerusalem. Yimme tee bona na siara damm. Ki n Baa ti nan nba mɔson na maa n pukini. Ŋaan i guurin dosaakau ni nan yiikoo nba tan saa nyi sanpaapo ki baar baa i paak. Yomdaanɔ piisimi ki guui. Bi turin sanpaapo nan tiŋ na yent kurawa. Li paak i saan man tingbouŋ nibooru kur ni ki teemm n poorpoweiteeb, ki wurib Yennu nyunwuru Baa, Bik nan Seyeeŋ sann ni. Ki wannib ki bin sak maa wanni linba kur. Ŋaan yi tian man nan n sii be nani yoo kur, mɔkmɔk nan durinya gbennu. Amin. Mɔson lanae ki u teenimi? Yiisa loon man tun bee?